Pep Seselwa, ler in arive pour nou azir ek determinasyon. Vot pour en sanzman, donn nou nasyon en meyer lavenir. Bon apremidi tou dimoun, byenveni ankor dan en progranm Seselwa Annou Koze. Resaman lo Facebook, nou'n vwar en klip kot nou'n vwar en dimoun ganny atake. La nou pou vwar sa klip an antye. Dan sa klip, nou vwar klerman ki nou annan vyolans. Vyolans kont en sitwayen Seselwa par en lot. Nou fek vwar semenn pase, zis apre ki SNP ti fer en motorcade, Msye Bastienne ti mont lo televizyon e pour en gran moman letan, i ti eksplik nou ki annan en kantite vyolans ki pe pase, spesyalman sorti dan kan lopozisyon. Me la, nou vwar en levidans kler ki sa bann keksoz ki pe pase, i osi sorti dan Parti Lepep. Nou ti a kontan konnen ki pe ganny fer avek sa bann lensidan ki pe arive. Dan nou progranm apremidi, parey zot vwar, nou annan en msye, sa msye i apel Joliffe Nicette. Sa msye, li menm li ki ti ganny atake dan sa klip. Bon apremidi, Msye Nicette. Dir mwan, Msye Nicette, dan sa klip, nou'n vwar Msye Cliff Loizeau ek Kurt Loizeau atak ou vyolaman. Ou kapab eksplik nou ki ti arive sa zour swar? Zour swar mon sorti kot rali, mon pe monte pour mon ariv kot mon lakaz. E zis ler mon ariv kot zanmi ki ti ete avan, oparavan, mon war en lafoul dimoun ki park zot transpor lo kote semen, blok mwan. Zis en kou la, mon ganny en koudpwen dan mon kwen likou. Dir mwan, Msye Nicette, sa bann dimoun, zot ti pe met serten lenz, mannyer zot ti ete? Zot ti dan triko Parti Lepep, paviyon lo pikep. Ok. I annan ki pa ti dan triko Lepep, me selman zot ti dan en klik sa bann dimoun. Ok. Me zis toudenkou, zot ouver mon laport loto, zot redi mwan, tir mwan, met mwan deor, konmans tap mwan koudpwen partou dan mon vant. Me malerezman ki mon'n ganny sa, se par mon figir. E apre, zis mon'n santi en kou dan mon latet ki mon'n sey defann mon lekor kontinyelman. Sanmenm sa garson ek sa msye ki zot in trouve, menm dimoun ki'n atak mwan plis, ki'n tap mwan plis. Me apre, i annan en garson ek en madanm ki dan menm parti ek zot, dan sa group, i dir ek zot, i pa normal ki zot pe fer. I apiy zot, sa garson i dir ek mwan, anbark dan ou loto. I dir, anbark dan ou loto, ale. By the time ki ler mon pe anbark dan mon loto, sa garson li, i konmans tap koudpye mon loto, dan mon laport, kas mon lalimyer loto, andomaz mon loto, ki mon'n kout 5000 ek kek roupi mon peye pour mon fer aranze. Wi, e zis apre ki mon'n sorti, mon'n ganny sans pran mon semen, mon'n ale. Mon'n al kot mwan, an montan, ler mon'n monte la, dan semen, mon'n santi ki mon likou i konmans fer mal. Mon latet i fer mal. E mon'n al kot klinik Anse Royale, mon'n al rod latansyon dokter, ki zot met mwan anba lobzervasyon pour apepre 3 zerdtan. Ok. Apre zot dir mwan tansyon in monte. E mon pa konnen si lakoler ki sa tansyon in monte, me selman i vin lo sa lensidan ki mon'n arive raport lopital. Ok. E la ou'n eksplik nou en pe sa sitiasyon ki ti arive, e la ankor pou repete, sa de dimoun prensipal ki ti atak sa msye, i apel Msye Cliff Loizeau e Kurt Loizeau. Sa de dimoun, zot annan repitasyon dan lepase pour atak dimoun e fer sa bann kalite keksoz. Zot koni dan sa keksoz. E la zot in reprezant Parti Lepep, akoz zot ti annan sa t-shirt avek zot, e sa msye, parey in dir, i ti zis dan son transpor e zot in atak li. Dir mwan, letan ou ti pas dan sa sitiasyon, ou ti santi ki ketfwa lo ou par, ou ti provok sa bann dimoun pour reazir koumsa avek ou? Non, zis mon pe monte trankil. Mon'n war zot, mon'n ralanti mon loto pour mon pa tap zot, konmsi pour dir apre zot a dir mon'n fer ekspre. Me apre zot in antour mon loto. Ok. Prezan nou war ki sa klip ti ganny filmen. Ou konnen lekel sa dimoun ki ti filmen sa? Non, mon pa konnen lekel sa dimoun, akoz sa bann letan mon ti pe konmsi protez mon lekor plizoumwen, mon pa pe... Ou pa'n tande si nanryen in arive avek sa dimoun? Non, mannyer mon konpran zot in bat sa dimoun apre ki... Ok. In filmen. Ok. La prezan ki nou'n ganny en pe leksplikasyon, sa msye, Msye Nicette, in osi met en case kordgard kont sa de dimoun. Ou'n fer sa resaman la? Wi, wi. Ok. La prezan nou ava gete ki pou arive. Nou demann Msye Minister Bastienne pour pran sa case personnelman, akoz li i ti annan bokou lentere pour eksplik nou ki i pa pou toler okenn vyolans. I annan levidans kler ki'n arive, nou prezan nou pe atann en rezilta sorti ladan. Nou a remersi zot tou dimoun pour regard nou progranm. Mersi Msye Nicette pour leksplikasyon. Mersi. Seselwa.